آ گئی، آ گئی بجلی۔ اے بجلی گئی، آئی تے گئی۔ اوئے ہوئے۔ شارٹ سرکٹ نکل۔ اوئے ہوئے۔ اوئے تہاڑی خیر ہوئے۔ اے اے اے! دو کھا کے ایک پانا ہے، پر ستھری پانا ہے۔ اے۔ شیش ناگ۔ اے۔ شیش ناگ۔ واہ۔ آہا۔ اے۔ آ کیا ہویا جی؟ اٹھ، اٹھ، بجلی۔ جی مارے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو تا جزو ایمان کے ساتھ دوستو، میں سوئے خدمت وچ حاضر آں اک نئے ویڈیو کے اندر۔ پچھلے دن وچ اساں چیک کری رہے سو میلہ، ساڑے گاؤں وچ شروع ہویا ہے میلہ۔ سو تک سکنے پچھے پنگھوڑے شنگھوڑے لگے ہوئے، میلہ شیلہ اس ویلے جاری ہے۔ اج میلے نا آخری دیہاڑا، تو آخری دیہاڑا ہمیشہ جیہڑا ہونی ہے، اوہ ہے ہونی ہے کبڈی۔ کبڈی جو ہے پاکستان نا ثقافتی کھیل ہے، اتھا بڑا اسی پسند کیتا جانا، نہ صرف پاکستان اچ پسند کیتا جانا بلکہ انڈیا چ پسند کیتا جانا، اور ہمیشہ انہاں نا مقابلہ وی رہنا پاکستان اور انڈیا نے کبڈی نے کھیل وچ۔ باقی ہن اساں جلساں بغیر لیٹ کیتے ہویاں کبڈی نے میچ پر، کیونکہ مگی پتہ ہے اساں کبڈی کافی پسند کرنے، اور جیہڑے دوست آزاد باہر رہنے اور جیہڑے اتھا رہنے اوہ بھی کافی پسند کرنے کبڈی نے کھیل۔ چھوٹے بڑے سب پسند ہی کرنے۔ اے تکو جی، کشتی ہوئی گئی ہے سٹارٹ۔ تے انجوائے کری رہی ہے عوام۔ اج آخری دیہاڑا ہے، تساں تکو رش بھی کافی ہے۔ باقی ادھر پنگھوڑا پہلے تساں تکیا چلنا پیا سی تے اس ویلے بند ہوئی گیا تے کشتی ہن سٹارٹ ہوئی ہے۔ اس کشتی سارے جیہڑے جانے ہیں نا، ینگ حضرات جانے ہیں، کیونکہ اسی کمزور دل آلے نہیں جائی سکنے اور نہ ہی برداشت کری سکنے۔ اس نال تساں تکو ہے کتنا ایہہ اپر ایہہ چیز جانی ہے۔ اس تو بعد تساں اتھا تکو ہے جمپنگ، بچے جمپنگ کری رہے، زیادہ بچے جو پسند کرنے اوہ جمپنگ پسند کرنے۔ تو اتھے اساں میلے وچ موجود ہاں، اساں گی پاپا ہور بھی لبھے۔ السلام علیکم۔ کجھ واز تھوڑا اچا کرسو، میلہ لگا ہویا ہے۔ صحت ٹھیک ہے؟ شکر اللہ نا۔ اپنا تعارف کراؤ، کیا ناں ہے سوہنا؟ ابرار نام ہے۔ ابرار نام۔ رٹے نا تعلق ہے۔ مقامی رٹے نے ہو؟ جی، مقامی رٹے۔ اج کدھر آئے سو؟ اے بس، میں میلہ تکی جانا، کوئی جلو۔ میلہ تکیا نے فیر؟ ہاں، تکیا نے۔ پسند کیتا نے؟ پسند کیتا نے۔ اور اگے میلے بڑے آئی رہے ڈڈیال نے شہر وچ؟ جی، بے شمار آئی۔ اس تو بعد آنے پتہ نہیں ہے۔ ایہہ کوڈی ہے؟ کوڈی ہے۔ جلسو، چیک کرسو کوڈی؟ ہاں، ہاں۔ پسند کرنے ہونے ہو کوڈی؟ ہن ادھرے جلے ہیں، کوڈی۔ کوڈی پسند کرنے ہونے ہو؟ ہاں، کرنے ہیں۔ تو جلا فیر کوڈی پر۔ جی، جلو۔ چلو، آئی جاؤ ہمارے نال۔ کبڈی نے راستے پر گامزن عوام جائی رہی ہے کبڈی تکنے واسطے۔ تے ساڑے نال شمولیت وی اختیار کر۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ الحمدللہ، تساں صحت سناؤ؟ ٹھیک ہے، کتھے جائی رہے ہو؟ آ جلے جی، کبڈی ہے تے کبڈی تکنے جلے آں۔ ہاں، پہلی بار تکن گئے، اگے وی تکنے رہے ہو؟ نہ، نہ، اگے تکنے رہے آں۔ ہاں۔ پر او ہور پلیئر سے، ہن تکنے کیہڑے پلیئر ہوسن۔ اچھا۔ جی ہاں۔ کوئی بہت دور نہیں ہوئی گیا سسٹم جنوں؟ ایہہ تے کافی دور ہوئی گیا، پہلے شارٹ سی، اتھا پچھے ہی ہونی سی، نزدیک ہوئی جانی سی۔ میلے اچ ترے دیہاڑے اچھنے رہے یا اج؟ نہ، میلے پر ترے دیہاڑے تقریباً اچھنے رہے۔ تے کبڈی سب پسند کرنے ہو؟ کبڈی ہاتھ سے سارے۔ ہاں، سب شوق رکھنے ہو۔ میں سمجھا تھا خالی بھئی بڑے ہی رکھنے ہیں شوق۔ نہ، نہ، سارے رکھنے ہیں، کیا بات ہے۔ فیر جلے آ، لیٹ نہ ہوئی۔ میں پہنچی آیا کبڈی نے پڑا وچ، کبڈی نا پڑا اس پچھے تک سکنا، اس ویلے بیٹھیا ہویا عوام کھڑی ہے، انتظار کری ہے، کبڈی شروع ہوئے، فیر میچ تکاں۔ ہن عوام گی لیٹ نہ کرنے، پڑا ہی جلنے آں تے عوام گی دسنے آں کبڈی نا میچ جو ہے۔ اللہ خیر کرے، 1000 روپیہ اس بارے پر، 5000 روپیہ پہلے راجہ مان، ایہہ پہلے ڈرا گیا۔ راجہ عمران مظہر نی طرفوں ماڑے کول موجود ہے۔ اگر تساں کبڈی کرو، 6000 روپیہ۔ آ گئی، آ گئی بجلی۔ اے بجلی گئی، آئی تے گئی۔ اوئے ہوئے۔ شارٹ سرکٹ نکل۔ اوئے ہوئے۔ اوئے تہاڑی خیر ہوئے۔ اے اے! بجلی۔ بجلی، بجلی، بجلی! دو پرتے ہور دے۔ دوئی واری گالاں نہیں کڈھنا، شیش ناگ۔ دو ہور۔ اے ہے ہے ہے! دو کھا کے ایک پانا ہے، پر ستھری پانا ہے۔ اے شیش ناگ، شیش ناگ۔ ہاں جی، کراؤڈ ایک بار تالیاں بجاؤ، اگر مزہ کرا تو 10000 روپیہ آیا۔ آ غصے چ آ گیا جی۔ انہاں پاپے ہوراں آخیا، "اتھے آ"، تے او پاپا ہور غصے وچ آئے، زور پیا آ قصور آلے نال۔ پچھے آیا جی، پچھے آیا۔ اے ہے ہے، اللہ خیر کرے۔ اے پیچھا کتے بہی جاؤ۔ اس گراؤنڈ میں اندر بھی اگر تمہیں پیچھا کرنا پڑا تو پھر تو مشکل ہی بڑی ہے۔ ایہہ تے پتہ لگنا گراؤنڈ تو باہر ہی چلے جاسن۔ اے ہے ہے۔ ایہہ تہاڑیاں چنگیاں بائیاں نہیں ہوئے۔ ایہہ پیا جی، بجلی نس گیا یار۔ کیونکہ آ گیا جی بجلی نا جوڑ پھر۔ انہاں پاپے ہوراں آخیا واپس آ، تے بجلی آ گئی ہے۔ ہن اے لو۔ نسنے پر پابندی ہو گئی ہے۔ او، نسنے پر پابندی ہوئی گئی ہے، کہ پرکاراں پڑی ہے کم۔ اے، ہن مزہ آیا۔ بار پھر کال۔ اے لو جی، بجلی لو بیک ہی ہوئی گئی ہن۔ چل۔ اے، اتھے آ، اتھے آ۔ اوہو۔ کلاوے کیوں مارنے؟ اس نے پتہ لگا آ، بجلی گئی تھی یار۔ دبئی گئی ہے تے مڑ کے آئے۔ جپھی پا لینا، پا لیا دو چار۔ تماشائی ہے، بجلی کی اک باری پھر اچھن دو۔ اے جوڑ نہیں صحیح۔ انہاں مقابلہ اک باری پھر ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے۔ ہاں بجلی۔ واہ، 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 واہ۔ ہاں۔ آ کیا ہویا جی؟ اٹھ، اٹھ، بجلی۔ جانس۔ جا جی، جاؤ جی۔ شیشناگ آ گیا جی پھر میدان وچ۔ تے دوئے بزرگ حضرات رہے، اللہ خیر ہی کرے۔ تکو اے کہہ ہونا ہے۔ شیشناگ، واہ جی واہ۔ انتظار۔ کھلو کے، کھلو کے۔ پہلے کھا تے پھر پا۔ آئے ہائے، غصہ نہیں، غصہ نہیں۔ اے، چنگی پائی ہے۔ راجہ خان والی۔ اے، ہائے، ہائے۔ میں تو بکھیاں ہلی گیا اس نے۔ صحیح پا اس نا۔ اے کی ہویا ہے؟ صحیح کر کے پاس، صحیح کر کے پاس۔ ایسا پاس نہ۔ آئے اوئے، آئے شیشناگ اوئے۔ لے گیا تو اوئے۔ اے ہے ہے۔ واہ، واہ، واہ۔ آیا شیشناگ۔ آ گیا، آ گیا۔ آ گیا جی، آ گیا جی، آ گیا۔ ہاں بھائی، ایک بار تالیاں جی۔ اپنا ساہ بہت چڑھیا، سفر 500 کلومیٹر کیتا ہے۔ نیکسٹ استاد سدے گا۔ اسی استاد دے سامنے نوکر ہاں، حکم کرے۔ بہت اچھا جی، اک باری تالیاں۔ اے، میں تساں کی سٹارٹنگ گل کیتی سی۔ جی ہمارے دوستو، تساں تکی رہے ہو کبڈی نے میچ، جیہڑے مقابلے ہوئی رہے، بڑے سخت ہوئی رہے، بڑے زوراں نی چنڈاں پئی رہیاں۔ اے برداشت کری گینا، سمجھو چنگا کھلاڑی ہے، تے جیہڑا پائی بھی چنگی گینا، او بھی چنگا کھلاڑی ہے۔ پر کچھ تساں تکی رہے ہو، اس وچ ہوئی رہی ہے مسنگ، پتہ لگنا ہے کیڑی ریس ہے۔ 5000 روپیہ کوئی کھلاڑی، اوئے ہوئے ہوئے۔ اگر کبڈی کرن تو نہ کرا۔ اوئے، باہروں نکلو، اوئے۔ ہاں جی۔ جوڑے بھائی۔ واہ جی واہ۔ آواز کوئی نی آئی رہا، آواز نہیں آئی رہا۔ چل بھائی بجلی، تیاری کر۔ چلنا بجلی آونا لگا۔ بجلی آن والا پیا۔ سارے گھر وچ سارے لوگ اکے جئے تے نہیں ہونے۔ اے لو جی، میدان وچ آ گیا جی شیشناگ۔ تکی تو ویسے لگنا کوئی نہیں شیشناگ۔ اے چلو زور تکو اس نا۔ واہ۔ شیشناگ۔ اے بڑا خطرناک رنگ ہے جی، بھاویں انسان ہے، اتنا۔ اے شیشناگ نا پرکار پیا ہے ہن۔ اس نے تو ہوش ہی پی گئے۔ اے تہاڑی خیر۔ اے پھس گیا جی۔ اے شیشناگ بولی رہا جی۔ اے شیشناگ پراٹھا کھائی گیا جی۔ سوہنی تے ستھری۔ ٹائم، ٹائم۔ لالا صاحب، کو سونا یہ کھلاڑی، کاٹی۔ آ گیا جی ہور جوڑ اک میدان وچ۔ پھر وچ مقابلہ جاری ہے، تکتے جاؤ کیڑا زیادہ پانا آ۔ او پا جاؤ جی، پا جا۔ ایتھے پاس نہ، مس ہو گئی جی، مس ہو گئی۔ چنگی کمنٹری کرنا۔ نہیں، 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 صحیح نہیں نہ ہوئی ہے۔ ایتھے آواز اچھے تو پتہ لگا ہے، او پئی ہے۔ اے تو کھیلنے پئے جی۔ میرا ویڈیو بنانے میں آہ ہا، یہ ہو گیا جی۔ اے کہہ ہو گیا جی؟ ہاں بھائی، اپنا۔ اوہو، زیاستی ہو گئی۔ اس باری مرضی ہاں، ہن آواز آیا جی۔ اے ہے یار۔ مزہ کرانا۔ اتھا رکھ سنا۔ اوہو، بجلی، بجلی، بجلی۔ اے نا، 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 نا۔ او لگ گیا جی۔ او نا، مڑیو یار، پٹھانا۔ تساں نی مرضی۔ نیکسٹ ٹائم۔ ہاں جی۔ اے اس میچ نا آخری مقابلہ ہے جی۔ تکو ہے جی ہن کیڑا جتنا ہے۔ تو مقابلہ کہہ جانا ہے۔ پرکار تاں چنگے پئی رہے ہیں، پر تکی جا ہونا کہہ ہے۔ بہترین کھلاڑی دے۔ اے سائیڈ پہ آ گیا جی، 5000 روپیہ۔ ویکھو ہوندا کی ہے۔ اے ہے ہے ہے۔ 5000 روپیہ بہترین کھلاڑی دے۔ 5000 انعام بھی ہے جی۔ یا جس کی ہے پرکار چنگے باسی، اس کی 5000 انعام۔ بس کریے۔ اوئے ہوئے۔ نہیں، نہیں، نہیں۔ اور ہے۔ اور راجہ تنویر اور بہترین جاپھی، مین آف دی میچ۔ پاس نہ۔ اچھا کھلاڑی ہے جناب، اس سے ہے۔ جی ہمارے دوستو، سب تکی رہے ہو، کبڈی میچ ہوئی گیا اختتام، سائیڈ نال پاپا بھی موجود ہے۔ السلام علیکم۔ کہہ حال آ؟ ٹھیک ہو؟ اچھا، ٹھیک ہے۔ کہہ ناں ہے تساں نا؟ قاسم۔ قاسم جی، کتھوں آئے ہو؟ کہاں سے آئے ہو؟ دوروں آئے ہو؟ اوکاڑے سے آئے ہو، دوروں آئے ہو۔ میں کتنا عرصہ ہو گیا تھا یہ کبڈی نا میچ صبح بس؟ تقریباً 10، 12 سال ہو گئے۔ 10 سال، 12 سال۔ عمر کیا سونی؟ عمر تقریباً ہے 26 سال۔ 26، 27 سال۔ ہاں جی۔ تے کوئی خاندانی ہے، وی جائی رہے ہو یا؟ ہاں جی، خاندانی ساڈی گیم ہے ایہہ، خاندان وڈے وی کھیلدے آ رہے ہیں پھر۔ مقابلہ ہویا سارا؟ ہاں جی، مقابلہ اللہ دا شکر ہے، بہت ٹف مقابلہ ہویا، مزہ آ گیا۔ تے پنجاب وچ اس طرح ہونے مقابلے کرنے والے یا اتھے ہی ہونے؟ پنجاب دے وی الحمدللہ، پنجاب دے سرکل دے وی کھیلی دے آ، دلی وی کھیلی دی آ، ٹف میچ ہوندے، بڑا مزہ آندا ہے۔ صحیح، کشمیر پہلی باری آئے ہو یا اگے اچھنے رہے ہو؟ کشمیر میں دوسری دفعہ آیا جی۔ اچھا، ڈڈیال؟ ڈڈیال پہلی باری آئے ہو؟ ہاں جی، ڈڈیال چ پہلی۔ چلو صحیح ہے، سوہنے مقابلے تکے تے بہت خوشی ہوئی ہے، بہت اچھے ہوئے۔ اساں کبڈی نا میچ تکی تے دسی تے لگے اچھنے، عوام تکو واپس آئی رہی ہے۔ ساڑے نال موجود ہے نوید صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ میچ تکیا نے اج؟ تکیا میچ۔ کیسا ہویا؟ زبردست۔ پچھلے جیہڑے میچ ہوئے سے کبڈی والے، انہاں توں چنگا ہویا یا ماڑا ہویا ہے اس توں؟ انہاں کولوں بہتر ہویا۔ ماڑے حالے تے ماڑا ہویا ہے۔ نہ جی، ٹھیک ہویا جی۔ او پچھلی واری کھلاڑی اچھنے ہونے سن فوجی تے دوئے تریے، او جن نہیں آئے۔ جن نہیں آئے، فوجی تے بجلی جیہڑی آئی سی ماڑی سی، تے بندہ نسی گیا۔ او بجلی سے پتہ ہے، اچھی جانی رہی ہے۔ ہاں، بجلی سے جڑے ہوئے، صحیح ہے جی۔ تے ہن کتھے جلے ہو؟ ہن بس جلنے گھر والی سائیڈ۔ گھر والی سائیڈ یا کہ میلے وچ جلسو؟ میلے تے لگے جلنے ہاں۔ جلنے آں جی، ہن میلے تساں کی وی نال جلنے آں تے تساں چیک کرانے آں۔ آخر پر، لاسٹ پر کیسا سسٹم ہونا ہے اتھے میلے نا؟ کلوزنگ ہونی ہے یا نظام چلنا رہنا ہے؟ آ تکو جی، بچے بھی انجوائے کری رہے، فل موج مستی وچ ہے۔ اے جمپنگ پر جمپ کری رہے، کچھ بچے اپر بھی گئے۔ اے تکو جی، کدے بہنے تے کدے کھلے دے۔ بچے آئس کریم بھی کھائی رہے۔ آئس کریم کھائی رہے ہو؟ انجوائے کری رہے ہو میلے؟ کیہ ناں ہے سونا؟ امان سفیر۔ امان سفیر۔ تے کہڑی جا سو آئے ہو؟ چھترو۔ چھترو سو۔ میلے انجوائے کری رہے ہو؟ تے کیا کیا کیتا نے اج؟ کہڑی کہڑی چیزاں پہ بیٹھے ہو اج؟ ہن مسے آیا ساں پھر۔ اچھنے ساتھ ہی آئس کریم۔ گرمی زیادہ تے نہیں سی؟ گرمی آئی ٹھیک سی۔ ٹھیک سی، تے یہ کلفی کھان گئے ہو، ٹھنڈے ہون گئے ہو۔ تے باقی اج کیا کیا کرسو؟ کہڑی کہڑی چیزاں پر بہسو؟ اج جھولے پر بہسو۔ یہ کیا چیز ہے؟ اس جمپنگ ہی یا بیڑی پر؟ جمپنگ۔ ایک اس بہنے، اتھا بہنے دا نہیں، اتھا جمپ کرنے۔ تے کشتی بنو بہنے؟ کشتی پر کل بیٹھے سب۔ اچھا، کل ہوئی گیا تے۔ یہ جیہڑی چیز ہے پار پنگوڑا ہے، گھوڑیاں والا، اس پر؟ اس پر ہی نہ بہنے۔ تے کشتی پر کیسا مزہ اچھنا ہے؟ مزہ صحیح اچھنا۔ صحیح مزہ اچھنا۔ کمزور دل آلے جائی سکنے پر؟ نہیں جائی سکنا، دل مضبوط کرنا پینا ہے پھر۔ اے اساں موجود ہاں، بھاپا پچھے بنائی رہے آئس کریم۔ اے ساڑے بھاپا، السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ آواز کیا کرسو؟ پر یہ آواز تک آواز نہیں جاؤ۔ کیا ناں ہے سونا؟ عامر۔ کہڑی جا سو آئے ہو؟ کلر سیداں۔ کلر سیداں سو اتھا، عوام کی کلفیاں کھان سے آئے ہو یا ٹھنڈیاں کرنے سے آئے ہو؟ عوام کی کلفیاں کھلانے سے آئے ہیں، کھائی کھڑے ہیں، اس دن گرمی ہے۔ ہاں، گرمی نا موسم ہے، پسینہ آیا۔ میلے وی راتی ٹھنڈ ہے، گرمی نا موسم ہے، تے پسینہ تو نہیں اچھی ہے۔ تے عوام اس طرح آپ نے کلفیاں کھلائی تے ٹھنڈیاں کری رہے ہو۔ عوام پسند کرنی بھی ہے کلفیاں۔ تو پہلے دیہاڑے نہیں تکیا میں، کچھ پہلے دے آیا۔ دوئے دیہاڑے آئے ہو، لیٹ ہو گئے ہو کیا؟ ہاں، آپ کے میلے پر تھی گئے ہو۔ اٹھا کے جا۔ صحیح۔ اج آخری دیہاڑا ہے، تو پھر کتھا جاسو ہن؟ سیال تاں رہی ہے، شیشہ نے موہڑا جاسو، سیال تاں بعد کی ہے۔ اے سب پوری معلومات نہیں کیتی ہے۔ چلو، ہن شیشہ نے موہڑا، اس تو بعد سیال۔ ٹھیک ہے پھر۔ اتھا تساں تکی سکنے ہو، عوام کھلونے کنی رہی ہے، خرید و فروخت کری رہی ہے۔ اتھا زیادہ اچھنے بچے اچھنے، تے اے شاپ ہے ساڑے استاد ہوراں نی۔ اس دن استاد ہور پریشان سن۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ شکر۔ اج تاں خوش ہو نا؟ جی، جی، اللہ شکر، خوش۔ اس دن پریشان سن، میں اج خوش ہو نا؟ میں خوش ہوں۔ عوام آئی رہی ہے نا؟ جی، جی، جی۔ خرید و فروخت کری رہی ہے؟ اج آخری دن کیسا جئی رہیا ہے؟ اچھا جا رہا ہے۔ اچھا جئی رہیا ہے؟ خرید و فروخت کری رہی ہے عوام؟ جی۔ چیزاں بکی رہی ہیں؟ بکی رہی ہیں۔ تاں کلوزنگ اج کرسو یا کل کرسو؟ اج راتی کرسو۔ اج راتی کرسو۔ سو چیک کری رہے ہیں میلے نا نظام اتھا، میلہ آخری دیہاڑا ہے، کس طرح چلی رہیا ہے، تو باقی تساں کی جلساں ہور وی میلہ چیک کراساں کہ میلے اتھا نظام کیسا چلی رہیا ہے اور آخری دیہاڑا اتھا شاپنگ وغیرہ جیہڑی کیتی جانی ہے، او کس طرح نی کیتی جانی ہے۔ اے تکو جی ماحول، کبڈی سوں بعد میلے نا، لائٹاں وغیرہ آن ہوئی گئیاں، عوام جھولیاں پر بہی رہی ہے کیونکہ آخری لمحات میلے نے، تو عوام فل انجوائے کری رہی ہے۔ کجھ لوک انتظار کری رہے تے کجھ انجوائے کری رہے۔ جنہاں کی موقع لگا، او تے اوپر چلے گئے، جنہاں کی موقع نہیں لگا، او اتھا انتظار کری رہے کہ جھولے پرو لین، تے پھر اساں اوپر جاں۔ اساں میلے کی موجود ہاں، اساں ایک شاپ نظر آئی ہے، نئی چیز نظر آئی ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے اپنا؟ ٹھیک ہو؟ منڈی کیاں سٹی وی نے؟ صحت ٹھیک ہے، بخار تو نہیں؟ بخار ہے، صحت خراب ہے، اور کیا ہے؟ ناں اپنا دسی رہا ہوں، ایسا ایسا کھل سی۔ ناں تے ہے ہی کوئی نہیں ماڑا جی۔ ناں ہے ہی کوئی، گھرا آلیاں رکھیا ہی کوئی۔ رکھیا ہی کوئی۔ اچھا، یہ کیا چیز لگی ہوئی ہے سامنے؟ سامنے لگی ہے فلودا شلودا، سارا کچھ لگا ہے۔ فلودا لگا ہوا ہے۔ ہاں۔ تے فلودا اتھا عوام کھانی ہے؟ فلودا کھانی ہے عوام، پیسہ خرچنے دیر ہونی ہے۔ اچھا۔ فلودا فلودا ہی رکھنا۔ واہ، یہ میرا گڈ ہوئی گیا، کیونکہ سردی نا موسم چلی گیا سی۔ ہاں، وہ سردی میں راتی پتہ ہے نا، ٹھنڈ ہوئی جانی ہے۔ صحیح۔ راتی ٹھنڈ ہوئی جانی، دیہاڑی ہن گرمی ہوئی گئی، تو عوام فلودا تے کھانی دیہاڑی سی۔ گرمی چ لوک پینے تے راتی بھی ٹھنڈ ہونی ہے نا۔ ہاں۔ جی ہمارے دوستو، ساتھ تکی ہے اج نی فوٹیج جسی سی کبڈی اور سی میلہ یا لاسٹ دیہاڑا ہونا میلے نا، اس چیک کیتا ہے۔ بلکہ کبڈی سے جا بعد جا ماحول ہونا، اس چیک کیتا ہے میلے نا۔ بہت ہی بہترین سی، عوام اتھا انجوائے کری رہی ہے کیونکہ آخری لمحات میلے نے۔ تے تساں تکی سکنے ہو، شام ہونی پئی ہے، شام نا ٹائم ہے۔ تے باقی ہن تساں کی ساری اجازت، دوبارہ کہ ساری خدمت نئی نئی ویڈیو کے حاضر ہونے سے، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔